Sittoh xiinah ayyunti abah yanih yan buqre taamoomit gufne abeenih yaniimi timixxigem. Addafakoot Mucammad Siilaani xayyoyselem. Qafar agatih rakaakayih doolatakay naharsi saqala massakaxxa le gifta Awwal Qarbay miraacisah yanih yanay rakaakayak fayya le miroocti Awsi Rasih xintokoy Afambo kee Aysaqiiti daqaaralay dacarsittoh xiinah ayyunti abak geytimah yanih yanay buqre taamoomi wagsiisakay gufne abeenih yaniinimi qaddoowtem. Awsi Rasih xintokoy Afamboh daqaaralay Cummadoyti awdalay dacarsittoh xiinah ayyunti baxaabaxsa leh tan murtitteetay abqurukoy geytimaanah yaniinih yubleenih yaniinim kee rakaakayakay temeeteh tanih tanay fayya le miroocti ta aracalay dacarsittoh xiinah ayyunti abak geytimah yanih yanay buqre taamoomi rufa kinnihay tanih taniimi yascassen. Ta daqaaralay buqre abak geytimah yanih yanay dacarsittoh xiinah ayyunti awayih udduruy rakaakay doolat kee daqar mirooctik geyaanah yaniinih baxaabaxsa le qokoluk gexakay awayih udduruy meqeh tanih tan xaloy aybulluk geytimaanah yaniinim kee baxsalukoy loonuh yaniinih inkinki taqabiteetahay calli akah geytiman innahay farmoy taturusen. Afamboh daqaaral adoori lee kee bodoodak cuteenin qeeli wak actanin bambo matan. Woo bambo mango kusaq abeenin saaqata Afamboh daqaaral lee taqabi leeh iyyan. Tohuk ugut abak Aysaqiital ni cettu mehin sidiica qeeli yan. Too qeelak baahonuh, Afambo fanah zirgata abonuh namma bool kee tu milene serta maqnah. Ummatak iro yan caagid kinniimih taagah baxsaluk lee kaadu noh oobisaanamih essero liyo car. Awsi Rasih xintokoy Afamboh daqaarakay dacarsittoh xiinay buqre kee barri daddosih kutbeh buxah saqal kee daqaarakay naharsi saqalay ta aracal abeenih yaniinih yaabal iyyeenimihey awayih udduruy Afamboh daqaaralay baxsalukoy dacarsittoh xiinah ayyunti eglah gacakay buqre taamoomi abak geytimaanah yaniinim kee baxsalukoy ta dacarsittoh xiinah ayyunti abah yanih yan taamahay rakaakay doolat kee daqar ittalle gacakay foocah fan kaadukoy yayse xalu akah yaybulleen innahay taamitakay meqeh tanih tan dacarsittoh xiinah ayyunta ginaanamih katukoy faxximta taama abenno yaanamay iyyan. Ciggiilakay Aysaqiiti daqaaralay geytimtah tanih tanay dacarsittoh xiinah ayyunti abak geytimah yanih yan taamatay gufne abeenik lakalay dacarsittoh xiinah ayyunti loonuh yaniinih inkinki taqabitetak kaadukoy baxsalukoy loonuh yanin lee taqabihiy calli keenih akah yaceen innahay esseren. Abi ninu humya ni lafa haita. Inki num hawaay. Aytiy woo kaa gari gira miya. Taway dagoo kee baradigi daha too duri taqabi woo motoora loowaanam sabbatal. Lee kaadu usun taway adik adda caara doo ta kee kaxxam taqabi nel tanim motor. Motor geenek udih. Ninni taama ninnih kak abna. Gersim kaadu tama nuur yanih yan num maca. Barga caddal samangi catta takkem sabti takkem illu kasa. Takke lasi yani hasih taqaba. Toh tinak kira taqabi nam miya talle le qaku. Kaxxa taqabi idan faramray adaari yuka cuyeenih adaari gabat diliiya yan kaadu lee kak hagre way tah iyya. Away ama ugutin tanih iyya furac tan baaxo tanih iyya duri kaadu. Daro kak caramte baaxo tan, motor waa yan. Too motor taqabi kaxxam farsal ni len kaadu. Away daro qadi baaxo kayrul tanih. Akkee kee dura away dagah beek duri kee duri kee beyaanah hidda haanih away. Asana ti bakni silmi himmi qandi. Too nalli addah itto adi cagay kii too lee taqabi, motor taqabi. Aysaqiiti daqaarakay xinto saqal kee Aysaqiiti daqaarak kaadukoy dacarsittoh xiinah kutbeh buxakay saqalay abeenih yaniinih yaabal iyyeenimihey baxsalukoy ta dacarsittoh xiinah ayyunti abak geytimah yanih yan taamay assakat leh tanih tan taama kinniimik amakkaqukoy ta ayyunti leh yanih yan esseroy araca xagtuhoy faxximtah taniimi abenno yaanamay iyyen. Qafar agatih rakaakayih doolatakay dacarsittoh xiinay buqre kee gino gaddih biirokoy saqala yanih yanay gifta Qali Cuseen Weeqisay abeh yanih yan yaabal iyyeemihey dacarsittoh xiinah ayyuntih mano milaagimtuhoy rakaakay doolatay baxsa le cangi acayukoy taamitak geytimah yanim kee awayih udduruy Awsi Rasih xintokoy Afambo kee Aysaqiiti daqaaratay abeenih yanin gufne kee qaku le gami kaadukoy akah gabul baahan inna kee gabul le gami kaadukoy foocah fanah akah haan innahay taamitak geytimaanah yaniinim kee baxsalukoy ta ayyunti esserah yanih yan esserohoy raddi xayi uddurut akah gacsan innahay taamitenno yaanamay iyyem. Ta ayyunti abam faxximta taama qamaalit yakkay isi taamay isi buqre acih abam faxximta yaanamay. Tohomu kaadu ni ayyunti taqabi mali, wohol mangi. Laakin taqabi lem macaay inneek. Woo miraacisah yaniim awda takkay, rakaakay takkay, daqar takkay, nagay ken yaybulleenih, ken miraacisaanah aba keenik iyyaanam mala nek raqta. Doolatak raqtah tani tarike. Toh kinnim sabbatah ni ayyunti taamal leh yanih yan fayxi kee taamah leh yanih yan gulguluh kaadu fayya haynam faxximta. Away edde abquru mango baaxo tan. Meqeh tani tan baaxo elle taamitaanam daqaanah. Laakin tama qaada ninnik nableh ni tekek kaxxam taama boola tamangi. Macah irdaata wagitaanama? Irdaata dubuk hinnay baaxo, irdaata hinnay, nee hinna, Itiyoppiya haysittah tani tan baaxo le. Woysarra baaxo tani. Ummattay taamittuh iyya xeqta nek wadir sidiica hames gella hayni. Taamitnam faxximtamay. Edde ninnih nam baaki wadir raaqak bisoh innam faxximta yaanama. Rakaakay doolatakay naharsi saqalay massakaxxa le Caaji Awwal Qarbay abeh yanih yan yaabal iyyeemihey awayih udduruy Afambo kee Aysaqiiti daqaarakay dacarsittoh xiinah ayyunti abak geytimah yanih yan buqre taamak gamitiy saqi qaysoy yaysubukeenimih taamay assakat leh tanim kee foocah fanah kaadukoy mangoh tanih tan baaxo akah acayukoy saqi qaysoy aysabuukukoy woh gamit kaadukoy saqa yaydareenimih katukoy taamitaanam faxximta yaanamay iyyem. Kah nable nan qayso away panicum kak iyyan qayso hatiti. 15 la ninkin we. Fade no, fade dare no mundo ay tan deita. Kaadu away Sudan grass kak inna qayso. Akara awwal kaadu wonna kaadu seena qayso kak iyyan, dakni qayso kak iyyan qayso tani. Baxaabaxsa le caddol kaadu mangoh tan. Qayso mango qaynat alle sugsuguk. Laah gabuluh xiqta, canah takku xiqta tan qaysoosa tanih. Ahim diggaluk diggoysaanih, elle baarisoonu duudaanih migdani. Away, maqna, fambor nubleemih, 7000 kee tu hektar. Nama, 7000k dagak hektar plan abeenih. 6000 kee tu, 6000k dagak hektar kah tu tonnah yabqureenim nubleemi. Ay saqi tal kah tu tonnah toh mangom. Ta gufne foocah fanah gersi daqoortil takkuh waytah tanim timixxigem. Tabisle daagul Rakaakay Doolatak Naharsi Saqal Massakaxxa le Awwal Qarba miraacisah yan erga Awsi Rasih xintak Dubti daqaral dacarsittoh xiinah ayyunti abah yan baxaabaxsa le buqre taamoomi kee tonnah kaaduk qabar kalaluh takkeh tan taamoomitte gufne abeenih yanim timixxigem. Mucammad Siila ulkinni, addaffakoot neh xayyooselem. Qafar Agatih Rakaakayih Doolatak Naharsi Saqal Massakaxxa le Awwal Qarba miraacisah yan rakaakayak fayya le miroctu Awsi Rasih xintak Dubti daqarak dacarsittoh xiinah ayyunti abak geytimah yan baxaabaxsa le buqre taamoomitte gufne abeenih yaniinim timixxigem. Baar le ta gufnek hadaf dacarsittoh xiinah ayyunti saqilak kalah aracak aracah gexaanih inkaracal nooksak, maaqiddak kalah baxaabaxsa le buqrerat sinni mano milaagoonuh kinnih tanim timixxigem. Awsi Rasih xintak Dubti daqarak 700 hektar saqi qayso elle abqurak geytimaanah yaniiniiti Naharsi Saqal Massakaxxa le Awwal Qarba gufne abeek lakal ta aracal kaaduk baxaabaxsa leh tan tutaago baar leh tan addaffakoot kaah abeenik lakal foocah fanah ta saqi qaysoh buqreh hangi acayuk taamitaanam faxxinta yaanam iyyem. Ta aracal kaaduk xeggilta udduurah abquroonu waanah yanin 189 hektar gufne abak yamaateh yan alsak addah baahaanam, saqi qayso elle abqurak rakaakay agat caddol tuxxiq tacayih tan saqi qayso akah geytimtan innah taamitaanam faxxintam timixxigem. Awsi Rasih xintak Dubti daqarak Gaasurih makaftal dacarsittoh xiinah ayyunta awayih uddur buqre abak geytimah yaniiti rakaakayak Naharsi Saqal Massakaxxa le Awwal Qarba gufne abeek lakal ta ayyunti kaaduk foocah fanah baxaabaxsa le buqre taamoomi abak sinni mano akah milaagan innah taamitaanam faxxintam kee rakaakay doolat kee daqar xinto qokol keenih abak ta dacarsittoh xiina, garab dacarsittoh xiinah akah milaagan innah faxxintah tan qokol taamoomi abaanam faxxintam timixxigem. Dacarsittoh xiinah ayyunti abeh yan yaabal iyyeemih, awayih uddur keenit yan inkinki taqabit takkay daqar xinto kee rakaakay doolat faxximah qokol keenih abaanam faxxintam yescessen. Qafar Agatih Rakaakay Doolatak Naharsi Saqal yan Massakaxxa le Awwal Qarba ta aracal abeh yan yaabal iyyeemih, dacarsittoh xiinah ayyuntih mano milaagimtuh rakaakay doolat baar le afkan haysitak taamittam faxxintah tanim kee Awsi Rasih xintak Dubti daqarak baxaabaxsa le makaftootul geytimah yan dacarsittoh xiinah ayyunti abak geytimah yan buqre taamoomitte daqar xinto ken catak faxxintah tan baxaabaxsa le murtitte akah yabquren innah abaanam faxxintam ta aracal yescessem. Baxaabaxsa le caddol kaadu matabtah tan taamoomi abaluk maacisne. Away addal kak nanim, kah tablen innah, sinde buqre. Sinde buqre ay dumal research center wahadali gersi takkuk sugteemi. Away, woo research naay, focal center, ama fanteena nih atara kusaq taamoomi iro ummatta fanah elle kurtannah away geytimtam yakkele, barsalo 186 hektaarih inna tanih tani. Away ummatta duma addak sanadir haanama, ummatta barittah tanimi. Ahim mango ummattak kaadu manfaqat caddol gedde ki. Away irok tet baahaanama. Sinde agat caddol sugteemi, away Itiyoppiya caddol kaadu. Mangi Itiyoppiya caddol tekke, yabqureenih, ta program te tani. Away pilot caddol, gabbatu caddol takkeh tam makkah. Mango tana sukkar project ta barus ke ambaro ragaraba. Mangoh tan ummatta le, disim ummatta le noh kusaqeenih. Mango project, mango baarak kak, mangoh tan hektaaritte kak, foocah fanah. Annah sinde project elle kurtannah kaadu dagak federal annah abak geytintah tan nangara been, yakke kusaqeenih, uri gersitte tani. Xeggilak Qafar dacarsittoh xiinak, garab dacarsittoh kusaq fanteenak, Dubti kusaq fanteenat gufne abak, ta aracal kusaq fanteena awayih uddur abak geytintah tan saqa darreenimih taama assakat leh tanim rakaakayak Naharsi Saqal Massakaxxa le Awwal Qarba tokket abeh yan gufnel yescessem. Foocah fanah kaaduk baxaabaxsa le saqa gersi rakaakayitte takke, gersi daqoortik baahak tokkel kah darren innaa kee saqi qayso yasbukeenimih taama kaaduk bisoh intam faxxintah tanim yescessem. Dubuk kak baahaanamih, koona zone tan fanteenan active abaanam, koona zone tan aracah active abaanam faxxinta. Ono na tani mili bas. Research ko di extension fanah wa orange niki. Maqna, meqe xalot elle geyneeni samada. Samada, toh ko diri lai extension fanah. Maqna, mango mari, mango marak hili dan fa'udu dan. Samada kak faxinnaani mari samada kak kadam da. Anna tanim inkih aracal. Yaqni, anna, meqe bakrak aki baaxok baahak, yaqni, anna tan bakrak, yaqni, meqe inna. Maqna, ni lino lacay, lacak adda taamaanih takkem faxxintam. Ta kusaq fanteenat taamitah yan Gifta Mucammad abeh yan yaabal iyyeemih, ta kusaq fanteena qimbiseeniik akke fanat baxaabaxsa leh tan taamoomi abak geytintah tanim kee foocah fanah kaaduk mangoh tan saqa gersi dariifak baahak akah darren innih taama abe loonum yescessem. Qaafiyat leh tan inanti ayroh qaffayda asaakih macsinta Samara magaalal baxaabaxsa le bicitil yessekexxen. Idris Aadam addaffakoot neh xayyooselem. Qaafiyat leh tan inanti alsa rakaakay caddol asaakih macsinta Samara magaalal